Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolbermemizi biz yazêrız Beşalma küüyün istoriya muzeyindä bir käämil insannan, angısını siz hepsiniz çok yılların süresindä bilersiniz, Çadırlunga kasabasının yaşayanınnan hem dä Moldova devletin üülen tarafın Paralimpiya komitetin ofiţial temsilcisinnän Mariana Nikolaevna Tihulan. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. O kadar bir gözäl olay geçti büün, sölecez, Beşalma küüyün istoriya muzeyindä, angısı baalı, elbetki, sizinnän, sizin yaptıklarınızlan, sizin ödüllerinizlän, angılarını siz kazandınız diil bir yılın süresindä. Nicä annaşıldı, Mariana, burada şindän muzeydä var 30-dan zeedä ödül. Siz düşündünüz maasuz onnarı getirmää hem dä brakmaa, adamaa, deyecez, bu muzeyä. Sanêrım, ani çoyu bizim siiredicilerin peydalanacek soruşları: neçin maasuz Beşalma küüyün muzeyinä, ama diil o yaşamak erin, deyecez, Çadırlunga kasabasının, neredä siz yaşêêrsınız kendi uşaklarınızlan? Selämnerim sizi dä. Saa olasınız, ani büün dä siz genä barabarsınız benim yanımda. Bu soruşu, elbetki, sordular başkası da bana, neçin ayırdın Beşalmanın muzeyini dä diil Çadırın, deyecez, neredä yaşêêrsın. Bän sıcak duyguylan, ne sizä söleyim, severim bütün ürektän herbir muzeyi. Neçin deyni muzeydä koruyêrlar bizim kulturamızı, istoriyamızı. Ama söleyecäm ölä, ani bizi bakayan insannara, ani Beşalma muzeyini ayırdım, neçin ki bän duumam buradan. Bän duudum bu küüdä. Benim ilk, deyecez, istoriyam çekedildi bu küüdä. Da o üzdän bän düşündüm, ani herbirimiz biz duêrız, gelecek gün gidecez dä, nicä deerlär, Allahın önünä. O üzdän istedim, ani burada da kalsın bu bir parçacık benim, deyecez, bölä istoriyam. Ani ölä düşündüm, ani bu taa dooru olacek. Neçin ki anam burada gömülü, benim ana-bobanın evi burada. O üzdän dä dedim, ani kalsın bu da burada. O hep bizim bütün Gagauziyanın istoriyası. O bizim bütün Moldova istoriyası. O medallarımız hepsimiz getirdim, ani o geldi bütün, bütün bizim Gagauziyanın adına. Kaldırıldı bayrak, bütün Gagauziyanın bayrağı açan bu erleri bän aldım. Kaldırıldı deseydim, deyecez, bir rayonun adıcasına, kaldırıldı bütün Gagauziyanın bayrağı açan verildi bu erlär. O kadar sıcaktı bir atmosfera bu, söleyecez, odada. Büün çok saa olsun söleyecez istoriya muzeyin öndercisinä, bu Lüdmila Dmitriyevna Marina, angısı o kadar gözäl hazırlandı bu käämil olay için. Beşinci klasın üürenicileri burada bulundular barabar üürediciylän. Angıları pek atent sesledilär, hem dä soruşları sizä verdilär, angılarına siz cuvap ettiniz. Ondan karar çizgilediler, ani siz pek çok çalışêrsınız, ki kazanmaa bu ödülleri. Elbetki, herbir iş, deyecez, ani tersiz olmêêr. İdeya vermää deyni kendi sport uurunda kazanmış ödüllerini Dmitriy Karaçoban adına muzeyinä Tihu Marianada peydalandı diil çoktan. 30-dan zeedä medali zenginnedecek Beşalma küüyün muzeyin sergilerini. Я родом Bän burada duudum, burada ilk bukvari kablettim. Hepsi emoţiyaları bän burada kablettim. Burada benim anam gömülü. Bän pek islää annêêrım, ani biz geldik bu dünneyä bişeysiz. Geçindiktän sora bu topraktan genä bişey ardımıza almayacez. Bän istedim, isteerim, ani onnar burada kalsınnar. Bendä evdä. Burada benim evim. Hem dä benim istoriyamın çeketmesi. Ko kalsın benim küçük istoriyam. Bu istoriya benim çalışmanın istoriyası. Moldova devletin kolaylıksız insannar için sport federaţiyasının prezidenti, Paralimpiya komitetin viţe-prezidenti Dmitriy Prodan nışannadı, ani Paralimpiya komiteti diil çoktan çıktı iniţiativaylan koymaa deyni Tihu Marianayı Paralimpiya komitetin temsilcisi Moldova devletin üülen tarafında görevinä, çizgileyip, ani onun yardımınnan kolaylıksız insannar için sport taa hızlı ilerleyecek. Мариана Тиху, как вы видели в видео, это целеустремлённый человек, с которого можно и Mariana Tihu, bu o insannarın birisi, angısından var nicä hem dä lääzım almaa örnek her taraftan. Nicä Paralimpiya komitetin viţe-prezidenti, isteerim açıklamaa, ani zanaatlanarkan sportlan var nasıl taa hızlı cümneyä katılmaa, ne dä yaptı Mariana Tihu. Через спорт можно интегрироваться намного быстрее в общество, то, что и продемонстрировала Мариана Тиху. Tihu Mariananın ilk trenerin Filip Karabacakın karısı, kolaylıksız insannar için cümne kurumun başı Diana Karabacak şükür etti muzeyin uzmannarını sıcak karşılamak için da çizgiledi, ani bu yıl onnarın kurumu tamannêêr 20 yaşını, angıların içindän 17 yıl Mariana bulunêr onnarlan barabar. Она была в различные соревнования в разных городах, как Москва, Воробьёвы горы, была в Белоруссии, была в Украине, в Румынии, Приднестровье. Она большая умница. O bulundu türlü yarışmalarda, bölä erlerdä, nicä Moskovada, Belorusiyada, Ukrainada, Rumıniyada, Pridnestrovyeda, her erdä, neredä dä o yarışmadı, herzaman gösterdi islää çıkışları. O benim için nicä benim kızım. İstärdim ki, Mariana tutunsun, hep o uuru tutsun, angısınnan o ileri dooru gider. Вот, добрая, нежная, отзывчивая, прекрасная мать, прекрасная женщина. Вот. И любимая подруга. Beşalma küüyün Dmitriy Karaçoban adına istoriya-etnografiya muzeyin başı Lüdmila Karaçoban çizgiledi, ani Mariana Tihu sayılêr örnek gibi hepsi Moldova devletin yaşayannarı için. Сегодня мы собрались, чтобы отдать дань уважения. Biz büün toplandık saymak için Gagauziya karıların birisini, angısının yaşaması örnek gibi oldu hepsimizä, bizä. Mariana Nikolaevna Tihu duudu bir küçük Beşalma küüyündä, angısının yaşaması oldu pek büük hem önemni bütünnä Moldova devletin insannarı için. Ta küçüklüündän karşı geldi zorluklarlan, üürendi evdä. Da bakmadan hepsi bu zorluklara, angılarınnan karşı gelärdi yaşamasında, o başardı Komrat devlet universitetini. Несмотря на все преграды, получила высшее образование. Gagauziya genel gençlik hem sport bakannıın başın işini bir vakıda götürän Pavel Tulba şükür etti Moldova devletin Paralimpiya komitetin temsilcisini tutturmak için Tihu Marianayı, çizgileyip, ani Gagauziya genel gençlik hem sport bakannıı ileri dooru da tutturacek sportçuyu. Сейчас 31 марта будем чествовать спортсменов. Там будут около 250 медалей завоевано спортсменами Гагаузии. Есть и выдающиеся. Baba mart ayın 31-indä Gagauziya genel gençlik hem sport bakannıın uzmannarı başışlayaceklar sportçuları. 250-dän zeedä ödül, angılarını kazandılar yarışmalarda Gagauziya sportçuları. Var anılmış medalilär. Bu yıl başışlayacez Tihu Marianayı da, anılmışların aralarında anılmış insan gibi. В числе и награждаемых, в числе выдающихся спортсменов, выдающихся людей. Kendi sözündä Beşalma küüyü primarı Valeriy Moş çizgiledi, ani Mariana Tihu sayılêr örnek gibi çoyu yaşayannara. Сегодня не все люди могут даже близко делать тот. O işi, angısını yapêr büünkü günnär Mariana Tihu, çoyu yapamayaceklar. İsteerim adamaa Marianaya uzun ömür, kaavi saalık hem dä ko herzaman onun dolayında olsunnar alezdän ii kafadarlar, ii dostlar. Надёжные твои друзья. Toplantıda bulundular devletin türlü bakannıkların temsilcileri, cümneyä kurumnarından sport uurunda temsilcilär, hep ölä Beşalma küüyün beşinci klasın üürenicileri. Pek sevindilär, ani büün bulundular temsilcilär, söleyecez, Kişinövdan da, bu Moldova devletin Paralimpiya komitetindän, angıları tutturdular sizi. İsteerim, taa derindän annadasınız bu temsilcilär için. Ne zaman onnarlan siz dostlaştınız? Bän dä çok sevindim, çünkü var nicä demää, biz sizinnän büün açêz taa bir eni yol. Sport tarafında bölä insannar deyni bän, biz Gagauziyada açêz, biz var nicä demää, büün bir yol olacez. Eni sayfa. Eni sayfa, ölä deyecez. Çok sevindim, ani geldilär bölä uurda, büük uurda insannar, ani angılar uzattılar elini da göstereler, ani biz kayılsık ilerlettirmää barabar, el-elä tutunarak ilerlettirmää bu işi olsun hem Gagauziyada, hem Moldovada bütün. Buna çok sevindim. Diil çoktan biz dostlaştık. Da ondan sora bän hep därdim, hadi bizim Gagauziyada bir toplantı yapalım. Hadi lafedelim bu temaya, hadi ilerlettirelim, beki büük masştabta bir şey bölä yapmayacez birdän, ama nedänsä çekettirelim. Var çok bölä insannar içerdä oturêrlar, çıkamêêrlar, ama var çok akıllı, çok kaavi bölä uşaklar da, uje yaşlı da deyecez. Ani var fikirimdä, ani sport tarafından yapmaa bölä, beki olmayacek, nasıl sizä söleyim, bölä büük uurda, ama hatta bu bölä içindä toplantı olsun, ani o insannar olsun, ani çıksınnar, ani bir şeylän aldansınnar, onnar da erindä bir, biz onnara yapalım bir konkurs mu, bir şeylär, te bölä te var ideyalar, büün Gagauziya tarafından da işittiniz, dedilär, ani biz kayılsık, biz açıksık. Sanêrım, ani bu laflan sän bitmeyecek, biz bunu ilerlettirecez, ötää dooru da gösterecez, ötää dooru insana, ani bizdä dä var nasıl bunu ilerlettirmää ileri. İsteerim nışannamaa, ani Moldova devletin Paralimpiya komitetin temsilcilerindän kaarä büün burada bu käämil toplantıda, olayda bulundu Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıın da uzmanı, bu Pavel İliç Tulba, angısı hep tutturdu sizi. Ne duydunuz, Mariana? Çok sıcak duygu, neçinki açan bölä insannar seni, ölä deyeceksän, kanatlêêrlar, sana taa kolay, neçinki bir kuru dal gibi zor sana ilerlemää. O üzdän sevindim, ani o da büün bendän barabardı, ani onnarı toplandırdım barabar, ani onnar ötää dooru annaştık, ani olacek bir taa toplantı. Ani da biz lafedecez taa, nicä biz bakêrız buna, nicä biz onu göreriz ilerlettirmää. O üzdän çok sevindim, saa olsun, ona çok sıra lääzım olduundan Moldova tarafından kurulu komanda deyecez. Diana Karabacak, bilersin sän, büün bizimnän barabardı. O her zaman deer, Gagauziya hiç daje laf yok o spisokta, как бы bizimnän barabar gider. O üzdän açan haber geler, ani Mariana, sän çıkêrsın neresä dä, deyecez, Rumuniya mı, neresä. Bän telefonu açıp bizim upravleniya, bilerim, nasıl yokturlar urdular geri, saa olsunnar. Neçinki yolmuş, onnar hepsicii, siz bilersiz, ani parasız taa bir şey olmêêr. Yolunmuş mu, var olêr, sän ödersin, deyecez, ani katılêrsın bu işä, bir parçasını, var ölä dä oldu programalar. Ama saa olsunnar, ani karşılêêrlar. Beki onnar bilmeerlär, bän görerim, ani bän, nasıl söleyim, te bilmeerlär, ama bän görerim onun gözündän, te bilmeeriz, ama sän bizä sölä, naşlem yapalım. Te biz, bän görerim da bän onnara annadêrım, onnar bana söleerlär, onnar bän doorudêrım, bän onnarı doorudêrım. Bölä söleyim, var nasıl, başka türlü yok nasıl, nasıl, bilmeerim. Uygunnukta iş, ölä deyecäm. Mariana, nicä annaşıldı, Diana Karabacak, bu sizin ilk trenerin karısı, angısı savaşêr ilerletmää kendi kocasının işini. İstärdim aklına getiräsin, nasıl buluştun ilk trenerlän, hem dä neredä? Nesoy insandı? Karabacak Filip, o bir adamdı, o da kolyaskadaydı adam. Çok bir adam, o Allahı çok inanardı. O kendi taftadan ikona yapardı. O ölä bir adamdı. Bän Allaha şükür ederim, ani bölä insannar benim yoluma düştülär. Karşı geldilär. Valla bän te söleyim dä, benim için neste. O, bän küçüktüm taa. Kaç yaşındaydım? 2000 kaçıncıydı o? Biz 10-cuda altını getirdik, o bir 2009-uydu mu? Biz, o gördü da, o yaklaştı da deer bana: "Neradansın sän?" A bän dä, bän tölä bir, nasıl söleyim, incä bir sinektim, hep bızırdadım. Neredä bu oldu? Bu olduydu Kişinövda. Da sorduydu bana: "Neradansın sän?" Bän ona söledim: "A, bän Gagauziyadan." Bän herkerä beenärdim sölemää, neradan bän. Yani bän Gagauziyadan. Da o bana sordu: "Neylän sän, ne yapêrsın? Sän bir şeylän aldanêrsın mı? Ne, nicä?" Bölä lafettik da, o bana sordu: "Ne ka bulunacan sän Kişinövda?" Bän söledim, bän nasıl мероприятие, bölä bir toplantıydı nasıl. Ondan sora o söledi: "Biz karısınnan teklif ederiz seni bizä, yok, sän anda kalasın, isteer sendän lafetmää." Te ona bana ilk gündän karısınnan oldu, nicä tölä bir yakın kişilär. Bilmeyeräk bir-birinizi. Bilmeyeräk te Allahtan, Allahın, bu deyeceksän, ne olmalı, Allahın işi, Allahın 100%. Allahtan bölä. Bän geldim, bän korkmaz, bän geldim. Da te onnar başladık, başladık. Da onnar çeketmişlär hazırlanmaa çıkmaa Rusiyanın tarafına, 3000 kilometr marafondu. Da o bana dedi: "Bän isteerim seni almaa, ama isteerim, ani sän aalamasın." Tutasın kendini. Tutasın kendini, olacek zor da, o bana сразу söledi, olacek her türlü, ama çetin tutasın kendini. Bän dedim, ne, bän bişeydän korkmêêrım. O dedi, tamam, haydi gideriz stadiona. Bän gergin, beş meträ gitmää o bir, ama stadionu çevirmää kolyaska, o biraz başka. O başladı beni hazırlamaa bu sorevnovaniyelara. O tölä, nicä şindi tutêrım aklımda. Gölgedä durardı, elindä dä sekundomeri durardı. O bana dedi, haydi, тихо. Bän çevirärdim, çevirärdim. Bän dedim, şindi etişäsim ona. O beni ölä met edecek, bän kesildim. Açan etişärdim ona, bakardım ona, acaba naşı söleyecek, ani o beni met edecek. Bakardı, dedi, var nicä taa islää yapasın. Derdim. Ne ara bän düştüm. Ama ondan sora o beni tölä, nasıl söleyim, üretti beni, ani kırılmamaa, tölä, ani verilmemää. Verilmemää. Da te biz, o beni hazırladı. Da biz açan çıktık, vardı çok, çok sportsmen vardı, bän bilmeerim, hiç istämeerim sölää, no çok vardı. Da bizim bayrak, Moldova bayraa, bir büük bayraktı. Biz vardık dört kişi. Moldovadan sän dört kişi. Benim trenerim dä. Da bän örtülüydüm, o da örtülüydü bayraklan bölä. Çeketlär üçüncü eri sölemää. Raz üçüncüyü söledilär da bän bir düşmedim oraya. Yok, olmayacek bizä bir dä er. İkinciyi dä bölä söledilär. Bän fit hiç daje açan bütün nestä ses geldi, ani Moldova, Gagauziya, ilk er, bän dolaştım o bayraan içindä, ani hiç bilmärdim bän nasıl çıkayım. O adamnıına, ani yaşlı aalamaa adam çeketti, ani biz seftä aldık altın. Da te bu kaldı. Üüsää dooru ilerlettirdik, ilerlettirdik da te bu bana verdi kuvet, bilesin nicä, nasıl azart, dedim, ileri. Ondan sora. Korkmazdın mı, Mariana? Açan gördün adamı, yaklaştı sana. Sän bilmärdin, o bilmeer seni. Te o çeketti sölemää, ani isteer seni sport uurunda ilerletmää. Nesoy korku almadı mı, ani var nicä asıldan olsun, ama var nasıl çıkmasın bu iş? Çünkü her türlü insan var. Te nesoy duygular ozaman kapadılar. Siz bilesiniz, te şindi biz ne kadar büüsek, biz düşüneriz başka türlü. O vakıtlar, o yaşta fikir başka türlü işleer. Te şindi uje biz, atı bilä olacek, atı bilä da, te uje biz çok işlär inogda ilerlämeeriz, biz çok ileri düşüneriz. A te o moment, te o vakıt neçin sä bän korkmadım, bilmeerim. Te inandın. İnandım, bän o, bilmeerim, te inandım, korkmadım. Şindi olaydı, olmalı, sizin demeniz gibi, düşünceydim, e da neçin da, nesoy da. Ama o vakıtlar korkmadım. Besbelli, onun elin dooru, çünkü büünkü gündä var nasıl sölemää, ani bu ödüllär onun da. Çünkü o hazırladı seni. Dooru, dooru. Bilmeerim, bilesin, nicä deerlär, öbür dünnä er türlü annadêrlar, er türlü, Allah bir biler, nesoy orada iş. Ama herliim varsa doorulukta, deerlär, ani o dünnedän dä görärmişlär. Bän sanêrım, ani o büün seviner, barabar seviner. Ani onun işi ilerleer ileri, da o kalacek Gagauziyada nicä bir anılmış bir adam, angısı yaptı bir iilik, bir parça uşaa aldı da koydu dooru yola. Neçinki bu yoldan da bän buradan gittim. O yol, bilseydim bu medallar, onnar beni büüttülär, bendän bölä deyecez, nicä bir voin. Yaptılar seni taa, deyecez, çetin, taa ölä kuvetli, taa gergin. O zaman açan Gagauziya işittilär, 10-cu yılda, 2010-cu yılda hiç bilmäzdilär, ne o, neredä o bulunêr, naşı. A şindi neredä gitsäk, всё уже bilerlär, gagauzka geldi. Da bana приятно, ani bilerlär, ani biz varız. Da bizim bayraamızı biz, bän herkerä deerim, Moldovanın da bayraa koyulêr, no koyulêr herkerä Gagauziyanın da bayraa. Neçin ki biz diil lääzım unudalım, ne dä olsa, kimsik biz. Angı insan unutmêêr kim o, bän sanêrım, Allah da onu brakmayacek. Unutmêêr. Elbetki, o kadar büük işi, Mariana, yapêrsın, sän bildirirsin, tanıtırırsın bizim Gagauziyamızı başka devletlerdä. Bakmadan deyecez, ani sana da bekim diil kolay, ama sän hepsicini bunnarı tutêrsın içindä, senin üzündä, senin gözlerindä bunnar diil belli. Sade sän bilersin, nedän sän geçersin. Ama buna da yardımcı olêr Allah. Allah verer kuvet, Allah kanat verer. Senin uşacıkların vererlär sana kanat. Sän bakarak onnara, onnarın söleyecez çıkışlarına nasıl üürenerlär, üürenerlär islää, sän taa pek kanatlanêrsın. Da Allah taa da zeedä sana yardımcı olêr. İsteerim geçmää bu ödüllerä, angılarını mahsus büün getirdin, zämnicä annaşıldı, taa ileri dä getirdin ondan zeedä. Onnarın içindä dä var bir altın ödül. İsteerim getiräsin aklına, angı yılda hem neredä kazandın onu. 2010-cuda Mogilövda bu iş oldu. Ah, darts. Orada te altın biz getirdik. Te orada ilk serä sölänildi, ani Gagauziya, Moldova alêr ilk er. Te oradan, oradan da çekedildi bu yol. Allaha şükür, ani siz bilersiniz, bunnar hepsicii, nasıl te bakêrsın da ona, deyecez, ölä bir material. Ama baktığınnan başka tarafta herbir medalda var kendi istoriyası, kendi sevinmesi, kendi teri, kendi, herbir iş kendisinin var. Onun herbirinin var kendi istoriyası. Şükür edeyim, ani var bizdä bölä bir muzey. Neredä bunnar kalacek, da bän bilerim, ani onnarı koruyaceklar. Onnarı annadılacek başka insannara. O hem anılmış muzeynän dä bizim ilk kurulma muzeyimiz. Hem dä söleerim, ani herkerä gelerim, bän gelerim kendimä evä. Bän büün dä geldim, bän saptık açan Beşalma tarafına. Bän, bir boyda çok işlär unudulêrmış. Hiçbir şey unudulmêêr. Bän bilmeerim, beki birindä unudulêr, birindä unudulmêêr. Benim srazu aklımda başladı gelmää. Bän küçüklüümdä imeklärdim, imeklärdim, futbol oynardım ellärlän, toz içindä. Te bunnar hepsicii, onu yok nasıl unutmaa. Beki unudêrlar. Allaha şükür, var taa fikir, bän dä unutmêêrım. O üzdän dä çok şükür ederim. Ani te Allah da verdi ölä fikir. Hem dä şükür ederim, ani Lüdmila Dmitrievna da bana karşı geldi. Da bän telefon açtım, ani deyim, hiç bilmeerim, kendi te bölä bän bir sabaa uyandım, da neçin sä istedim. Hatta bän çoyuna vardır söledim, ani, Badela, neçin sä medallan yok evdä? Bän onnara vardır çoyuna annattım, ani bän onu verdim bizä muzeyä. Neçin sän verdin muzeyä, neçin sän onu evdä tutmêêrsın? Ama te bän sevineyim, ani açtım telefon, Lüdmila Dmitrievna, dedim, te var tölä bir duygu içimdän. Nicä bakêrsın buna? O da çok sevindi, dedi, bu islää bir iş. Da te, saa olsun. Ama ne zaman, ne zaman geldi sana deyni bu fikir, ani vermää onnarı burayı mahsus bu istoriya muzeyinä? Kaç yıl geeri? Var уже, bilmeerim, var bir, bilmeerim, ama var birkaç yıl. Saymadım yılları, söleeyim dooru. Ama var, var. Elbetki, hepsi... Taa kocam benim yaşardı, var. Kocam öldükçän sora уже edinci yıl. Var, var. Elbetki, Mariana, hepsi bu ödüllär, onnar paalı, nicä taa söledim, ani ter lääzım dökmää deyni kazanmaa onnarı. Ama var onnarın içindän angıları en yakın sana deyni? Ona hepsi yakın. Neçin deyni, açan çıkêrsın o urayı, orada, bilersiniz, sport tarafında te o insannardan angısı kolyaskalı da, orada ona hepsi kaavi, te biz bir urovnedä, a te kim görmeer, orada yok o kadar konkurenţiya. A te angı sport tarafında angılar, te biz insannar kolyaskada, orada çok kaavi gelerlär. Da sän orada... Herbir medal sana paalı, neçin sän koparêrsın, var işte, yani. Şükür.